Wan kemeh ipa nankonkakih, amo nochi niktenahsi, keman sa xa wehkawa nitanemilia. Ipa owihtitok ken ihkin timochihchikawtokeh ma amo poliwi totahtol. Keman sa ipa moneki ma titsinkisakan, ma timotatanilitih in tomintsin, in taxkaltsin. Wan keman sa kemeh namechonilia, ipa titasematih wan titahyokoyah. Wan keman sa sayoh titatohtolowah, wan tikwelitaskiah ma timokepakan, wan niampa ma tinemikan. Sayoh ke niampa no owihtitok. Titonaltih, titekitih, wan techmakatiw in tonaltsin totiotsin. Wan neh ompa Kwetaxkwapan nimotenchihchikawtok. Amo nikneki ma poliwi totahtol. Ta axkan miak xiwit xa sayoh timoyolkokoskeh, wan timonemiliskeh, wan timotahtaniskeh keh amo teyi tikchiwkeh. Wan axkan tehan ton san tepitsin titenwelih wan kachi titaixmatih, keh amo timotenextiah, wan ma techtenixmatikan, wan ma techitakan ken titatahtowah. Keman sa seki tsinkisah, wan keman mowalkepatih, xa mokoyowikah, wan mokoyomatih, wan xa no moweyichiwah. Nihon amo kwali yetok. Ta kitenkawtiweh in totahtol, wan kemeh tikmatih poliwtiw, wan xa ahsis in tonal keman amo akah kakistis, wan kwakon xa sayoh moyolkokoskeh tokonewan, toixwiwan, wan monemiliskeh xa amo teyi tikchiwkeh. Ipa san tamantik sekin kichiwah keman mowalkepatih ne weyi xolalmeh, ompa xa tamantik mowikah, wan keman nian ahsih no ihkon kichiwasnekih. Nochi nihin niampa kwali titatahtowah ok. Owihtitok. Kemeh nannechonkakih, keman sa ipa nimotempolohtikisa, wan bueno, nimotenchihchikawtok. Wan akonimeh nechkaktokeh ne wehkakopa, namechontatawtia, amo xikontenkawakan in totahtol. Ta ipa kwaltsin mokaki. Wan yeh techteixmatiltia, wan techixnextilia kan tiyolkeh, wan tan amo kwali timonalwayotiah, techowitaskeh in koyomeh. Ihkon kemeh mowikah, wan no wel techixkepaskeh, wan tamantik timonemiliskeh, wan amo kemeh axkan. Yehan sayoh kitemowah in tomin, wan yon mokwatotoniah, wan yon kimatisnekih de kanin tiwalahtokeh, wan ken tiyolkeh, ken timoskaltihkeh, wan ton kachi kwali, wan ken moneki ma timonemilikan. Nikan kemeh nankonitah weyikan, wan nochi tan tiktamotah, chiltet, ayohtet, nochi mochiwa, wan kwali moskaltia. Kwaltsin titatokah in et, in taol, wan nochi mochiwa. Nian wel tikitah okot, in awat, ne wehkakopa, tatskantah. No wel tikitah awakat, ilit, nian onkak okoxalin. Nihin okoxalin keman sa tikahakwikih wan ika kochih in piomeh wan ompa tatasah. Axkan kwaltsin tonatok wan kemeh namechontapowih se tonal, kwali tonali, amo ihkon timotahpalowah. Kwali tonal. Axkan kwali tonal kemeh nihin nankonitstokeh. Amo tamixtentok. Kwali tachopawtah wan axkan kemah wel tikihtoskeh kwali tonal. Wan amo ihkon timotahpalowah. Tan timopapanowiah itech in ohti, timoiliah ken tionyetok, kan tionyowi, tiontekititok. Wan amo kwali tonal, nihin kwali tonal in koyomeh moteneshtilihke wan tehan amo kon timonemiliya. Nijin amo tetahpalol. Amo shkonchikotalikan nijin totahtol ta keman sa moishkepa in koyome wan kachi ten weli wan techmachtisneki. Kan ya, namehantsitsin amo namonemiliya keme tehan. Wan ne nochan, bueno, ne nochan nian amo wel tikita wehkakopa ok. Namechontasohkamatilia nochin akonime nechtohtokatinemi ne tech Facebook. Wan shikonitakan, nian nimoishneshtiko wan sekin sha amo nechishmati. Nochin koneme sha moskaltihke wan tsinkiske wan ne nimowalkepato. Wan ashkan ome tonal oksepa niyati. Moneki mah nimotekipanoti ne Kwetashkwapan wan ompa nechchishtok nosowapiltsin wan nosiwaw. Ompa nimosentali wan ompa timotekipanohtiwe. Nian tepeyo wan kwaltsin kuhta. Nian tinalpantachati. Nian nochi taish. Shikonitakan, nian nochi taish. Ta nimonalpankahkawa sha nimosholkeptias. Nochi tapachkan. Amo tachipawtoke. Moneki ma kwalikan in wahpali wan ma se shiwteki. Nijin zarzamora nochi witsyo. No wel tikita chichiktakot, awakat. Wan ne nijin kampa nikweyiltiti. Nijon tahtakot ton kostik tiktokaitia tempalkat. Ton mopihpilowa tech in kuhme tiktokaitia tempalkat. Wan shikonitakan takwaltsinkan. Wan namechonkawa, moneki ma nia ne nochan, nechchishtoke nokniwan wan se nokniw sha walahtos. Ashkan timosentaliske wan sha timonohnotsaske ken tipanotiwe nijin yankwik shiwit. Wan keman timowalkepaske ok. Namechontasohkamatilia wan nijin tamachtil ikin pewtok. Wan amo sayo nikneki ma shontahkwilokan, no shontahtokan wan ma tikmakishtihtiakan nijin totahtol keme namechoniliya. Ipa kwaltsin mokaki wan tan tikakisti ne wehkakopa sha ipa techtenishmatiske wan sha kwali tanemiliske wan tan kon mochiwa niyolsewis wan niyolpakis. Nijin videos yeh ika nikchiwa, kampa nikneshtia in tahkwilol wan no ken timonohnotsa. Ta ipa nikyolneki mah amo poliwi totahtol. Namechontasohkamatiliya nochin akonime nechkaktoke wan nikan tinemi ok. Kwali shonmowikatsinokan wan tan tayowak ya kwali shonmosewihtsinokan wan tan sanokiwa, ken tionmotaneshtihtsino. Tasohkamatik wan nikan timotahpalohtiaske. Kwali shonmowikatsinokan. Tasohkamatik.